Ciek mi la cɔal i̱ Nyaladɛ Makuay kä Pangak, kɛnɛ ciek mi la cɔal i̱ Korial kä Pangak, mi cikɛ cɔal gua̱a̱th kuendu a bia tuar a thi̱n, kiɛ mi cikɛ cɔal gua̱a̱th dulä a bia tuar a thi̱n. Lɔc nɛni diaal la tɛthɛ kɛ tuar ti kɔn kɛrkɛ kɛn nyier da̱rɔ. Kɛ ɣöö mi ci Nyaladɛ wee wakɛ, kä ma kal rath ni ra̱ŋ duaar. Cop dee cäŋ yɔ̱ŋ ner nyɛ gat nya lo̱c ci malɛ. Mëë bakɛ cä röm dee bul nyal dhɔr yɛn kir yuɔl. Dhɔr puɔ jɔak wä yɛn kir yuɔl i̱ kɛ dee do̱raar wä col gɛɛk kɛn wä yɛn yuɔl pec. Mi ca wä nyɔk jɛ gam ɛ Korial. Cä tuar ni kä pom dhɔr col dhɔr Joseph Kuany kɛn kuɔl ga̱a̱y ti bɔw ni nyuur thi̱n kɛn diaal. Mäni män tia̱a̱t. Ɛ nɛ yuɔɔk tuar kä payam ni ɛ rɔ kuäär wei kɛnɛ nɛɛpdɛ nɛ kɛɛl. Ka duɔlu ya. Thil mɛ bi thuɔɔk mɛ kɛ ja̱a̱ŋ ni lay kä Pangak. Cɛ tɛɛt bäl kä yio̱w. Mi ca wä nyɔk jɛ gop ɛ Nyaladɛ Makuay. Ko̱r ɔ lar wecdu ruacni gua̱n nya bi li̱w ruacni kuäär bɔk. Ɛn bäp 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 col bäp ya col i̱ kɛ̈t rɛth yɛ ja̱a̱th. Ca ni kuɛ tit a yɛn ciɛn diɛw ti go̱r kuäär ɛ tit. Kɔn jakɔ tui̱n ni na mucda. Ɛn bäp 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 col bäp ya col i̱ kɛ̈t rɛth yɛ ja̱a̱th. Mi ca wä nyɔk jɛ gop ɛ Korial. Dual Pangak cɛ gɔaa. Cakɔ yɛ dul dhɔr kiey ci general lɔ jiɛn tɛɛth. Ti guɔ̱r kɛ kuɔl ga̱ny nyɔp. Ca wee kuɔl. Thilɛ ram mi liɛc kuɔl ga̱a̱y lɛr bɛ lɛ wee kä däpäcdɛ. Ɛn guäth ɛmɔ Korial kɛnɛ ciek mi la cɔal i̱ Nyaduɔɔth i̱ Juur tekɛ kɛlä. Nyaladɛ Makuay kɛnɛ ciek mi la cɔal i̱ Nyaluak Kɔk. Luay luay Paguir da̱rɔ. Nyier tin powerful ikä Paguir. A wuni mi cik mi cik wee tuɔrkɛ. A Nyaladɛ mi cɛ wee ruɔ̱tdɛ, mi cɛ wee ruɔ̱tdɛ. Tɛp tuar si mi la budɛ nɛnɛ. Ci nyaŋ wi̱n kap rɔɔdɛ jiath cuɔl mi lɛl ŋu. A Nyaladɛ nɔ bi lat mɛ kuay kä ka̱ny Nyaluak Kɔk kä ko̱ny Nyaluak Kɔk. Bäp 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 col bäp ya col i̱ kɛ̈t rɛth yɛ ja̱a̱th. Ko̱r ɔ lar wecdu ruacni gua̱n nya bi li̱w ruacni kuäär bɔk. Bäp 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 col bäp ya col i̱ kɛ̈t rɛth yɛ ja̱a̱th. Ca ni kuɛ tit kɛ yɛn ciɛn diɛw ti go̱r kɛ kuäär kɛ tit. Ko̱ ca bä ti ciɛn diɛw. Kuäär ila te bäp ya thi̱n. Ko̱ bäp ya kuäär cɛ wi̱n näk näk ti ca lo̱k. Mëë bä woc ruac bil kuël kɛ degree. Ko̱n mi lɛl kɛ election ni nyɔk rɔ wi̱n bäp. Okay? Mi lɛl kɛ election nyɔk rɔ wi̱n bäp. Okay? Ca bä ti wa. Gat ciɛn diɛw ti gat dunia ni gat ciɛ tit ko̱ la cuŋ kɛ ram mɔ bɛ leny, bi cuŋ kɛ ram mɔ bɛ leny, bi cuŋ kɛ ram mɔ bɛ leny. Ca bä ti ciɛn diɛw go̱r ni kuäär kɛ tit. Wur mi la cɔal bäp ya. The powerful bok. Kä all Pangak ci thirä. Ram mi dee ciek kɛ bäp ya kɛnɛ kɔn tɔp. Ka̱a̱cni jɛ. Ram mi la wi̱i̱n kuäär, ram mi la wi̱i̱n kuäär, ram mi la wi̱i̱n kuäär. Nyɛn ca ku ka̱m raar. Ɛ luee luee Nyaladɛ Makuay. Ca nɛy kuɛ tit kɛ yɛn ciɛn diɛw ti go̱r kɛ kuäär kɛ tit. Kɔn jakɔ tui̱n ni na mucda. Jɛn kɔn jakɔ tui̱n ni na mucda. Ba gam män diaal. Ɛn bäp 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 col bäp ya col i̱ kɛ̈t rɛth yɛ ja̱a̱th. Cɛ tɛ̈t bäl kä yio̱w. Nyaladɛ Makuay. Luey luey kä Paguir. Kɛnɛ Korial. Kɛ Korial mi cɛ wen rɛ tuarɛ. A guäth ci general diaal ku nyuur. Ci general lɔ jiɛn tɛth ti guɔ̱r kɛ kuɔl ga̱a̱c nyuap. Gat duɔl luya. Thil mɛ bi thuɔ̱k kä Pangak mɛ kɛ ja̱a̱ŋ ni lac kä Pangak. Bɛ liɔm kɛ tuar kä bɛ nyɔ liɔm kɛ kuëth kɛ ɣöö ɛ powerful women. Ciemɛ ca lä Nyaduɔɔth di jur kɛ Nyabuɔth di jur la jiɛn kɛ. Di kɛ wä ni thar yiër. Ba dee ni wä guil kɛn, ba dee ni no̱o̱ŋ kuan, ba dee ni no̱o̱ŋ ŋu. Gueth muɔ̱ɔ̱n ku tha̱a̱ŋ kiɛn lɛ dual tha̱a̱ŋ kiɛn di bi ko̱r yɛn guɔw. Cä tuar ni kä pom dhɔr col dhɔr Joseph Kuany kɛnɛ kuɔl ga̱a̱y ti yi bɔw ni nyuur thi̱n kɛn diaal. Mäni män tia̱a̱t.